Fa'omuso dödö wowai ndra ama ina mafefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom! Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatola tabaso daroma li Lowalangi, talau mangandrö. Ya'ugö Lowalangima Yesu Keriso zi no mamalua fa'ahakhö dödö ba fa'omasi ba wa'aurima. Lö tebulö ndra'ugö ba wondrönia'ö fa'aurima andre, ba zi no wöfö hanu-hanumö. Andrö ya'aga tanö fönau So'aya ba wangandrö saohagölö, si fao göi ba wo'angerönusi taroma limö, ba molaigö khöma wa'ahono dödö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Iyaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi nibasoda, tehalö ia ba gamabu'ula li si föföna, 1 Razo faza 18, ngawua 1 irugi 16. Ba sia'a ni'angerönusida, da tabaso ia ba zura 1 Razo faza 18 ngawua si 4. Imane taroma li Lowalangi. Andrö wa 100 i'ohe sama'ele'ö, ba ibini'ö ba dögi narö hili, lima-lima wulu, ba i'uri, ibe'e roti ba idanö, me luo ifahori'ö zama'ele'ö andrö khö Yehowa Izebela. Ira ama ina ba talifusö, me alua wasuwöta ba ndröfi 1900 a 39, irugi ba zi 1945, ma lafotöi ia ba da'ö Perang Dunia Kedua. So zotöi Adolf Hitler. Ya'ia andre ba no samösa razo moroi ba soi Geremani. Ya'ia lö omasi ia ba fatuwu sibai ia ba niha Yahudi. Mondrege wa'alasökhi dödönia ba wolohi soi Yahudi andrö, gofu heza, gofu hezo nahia, ha sambalö wa ifahori'ö. Ira ama ina ba talifusö, so göi genoni Lowalangi sotöi Andre Trocme. Lö fao dödönia ba nifalua Hitler andre, me samakiko niha Yahudi. Ihalö sambua angetula, tumbu ba dödönia ba wanolo ira talifusöda moroi ba soi Yahudi andre si so ba mbanuania andrö, ma ba zi so ia wohalöŵö ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Heŵa'ae huku famunu si so fönania ba nifaluania andrö, ba lö ata'u ia. Ba lö awuwu ia. Ifalua sa fa'omasi ma ba wondrorogö soi Yahudi andrö. Ba zi 30 mbaŵa si 8, 1942, tehöngö teturia ba wondra'u Andre Trocme andre. Me ifalua wanolo khö ndra soi Yahudi andrö, ba imane khö ndra mbanua Keriso si so ba da'ö, "Falua zomasi Lowalangi, tenga somasi niha gulidanö." Laforege wanguma'ö khönia ena'ö iböhöli, ena'ö böi itohugö ba wondrorogö soi Yahudi andrö, si lö aidu-aidu wa wanguma'ö khönia. So lafakao ia, so lakuru ia, ba lö sa khönia fa'awuwu, ba lö sa khönia fa'ata'u. Hadia zi no ifalua Andre Trocme andre ira talifusö, ba si manö göi zi no ifalua Gobadia, me inötö itolo ira genoni Lowalangi moroi ba wamatörö Izabela. Heŵa'ae samösa mandru ia ma köpala istana ba nomo andrö, ba lö sa khönia fa'ata'u, ba lö sa khönia nifotöi fangiwa dödö, me ya'ia sangata'ufi Yehowa. Sambua tulada khöda ira talifusö nifalua Gobadia andre, ba he göi Andre Trocme andre. Mendrua manö khöda ba zi no mamaduhu'ö famati ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Atulö sa wa si so barö mbawa ita, ba zondrönia'ö ya'ita. Ba hiza, böi taya ba böi mangiwa famati ba folo'öda oroisa Yesu, gofu hadia ia zalua ba wa'aurida. Iyaduhu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, öfasugi ba dödöma fatola göi so khöma wa'aro dödö, ba ngawalö hadia ia zolohi fa'aurima andre. Da mafotandra ba wolo'ö ya'ugö, ya'ia ba wamalua oroisamö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Iyaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Samuza tö, wowai ita ma'afefu. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.